Mai na ngu holo hanou bua buyu maitali hi. Nene hapa ju tete tala hahi. Ji fama ngu hana hi po bezabia. Neve no abduna tona duni ji sapa. Hai tong hi to be se te se zo pe buyu ministers maitao, MLAs maitao, maitali de pei hi nene hapa pei ma Manipur te de hai hi pei ma kau na sa ba kra lo de ne maitali de pei hi hapa ma pa ra ma jo ba. Ne ngu za hi ne ta vela buyu ne na ke maitao maitali de pei hi hapa. Ju program hi lo buyu, ji pao la buyu, lo su la buyu. Kei la buyu, maitali de pei hi zo, asa buyu tona hai, ne koko awa ne pao shu pao duru duru, nene maitali de pei hi hapa de, jia thailu buyu mapao Jisu Khrista ji hi ko ba, amen. Kalo shore. Ramai hinou akho sütou bue ba süneo. Cholo zajitao. Mashona hiku sülai. Program hi slight change titili bue hitao tili tight ha phenou. Nakou süzü rai tao liza kuke program taina sülai hitao bui. Chief guest na thabe thephenou. Khoi program si slight change khara leiye, khoi program si matam si chin mini na. Yariba makhai si, when evening program si tone taori si, hujik ti khoi na Phaibung Union. Phaibung Union maitao hinou, vuju, the whooping. Hana hai tili pa puilu za kalo lai. Hitao tili taoli sa hamonou. Tili hai macha tu dane pa. Hitao ji fe maitao nou. Pa tili za puilu za kalo lai, di ji, di te hi pa ne bue. Wow, big. Dia dalam dia. Taiso lei. Ice cream, ice cream ji lo kan. TVB nga na pang de. Ate to le ya. Info. Zhih phumai tanou süda louzü, teile tea zhih kholou thapou da lou bu louzü kalo le liyu, ni tao hia pai la hanou request ne bu kalo shore. Ala ho project ji liye. Ho project la. Phaibung Union vuyu talo mo le de. Lai de, lai de. Sho mai pole si. Jo miss dole. Okay. Hello, boy, hello, boy. Hi, boy, no. Hi, Mr. Secretary. Lua, etao hi zü punou ku, etao ye. Chipao, welcome address ha pei sülai, etao. Kumo Sha ne, chipao la de, chu. Kumo Sha, the Honorable MLA, Manipur, punou, taku, pu itilin ha popular sa, kalo lai. May I take this opportunity to thank our Almighty God for this beautiful day, the day we called as the day of Thounü. I want to thank God for the beautiful people, for the beautiful land, the abundance of natural resources that has been provided to the Poumai people. I also take this opportunity and I take great pleasure to welcome our Honorable Chief Minister, Shri N. Biren Singh. Thank you so much, sir, for sparing your time into this far-flung area and gracing this mega event. We call it Thounü, an event which is organized once in 5 years, although the festival is observed every year. Thank you for adding colors to our festival and making the festival a complete one. I also like to thank and welcome Shri K. Govindas Konthoujam, Honorable Minister PWD and YAS. Thank you so much, sir, for your presence. And our honored guest, Shri Letpao Haokip, Honorable Minister TA and Hills, Horticulture and Soil Conservation. Shri L. Susindro Meitei, Honorable Minister PHED, CAF and PD. Shri Dr. Lorho Pfoze, Honorable MP. And Shri L. Dikho, Honorable MLA 48 Mao. Nevertheless, my senior and my big brother, D.D. Thaisii, former minister, Government of Manipur. And I also take this opportunity to welcome each and every one of you and our brother tribes from the Chakhesang and neighboring areas. We warmly welcome you. And to all the loving people of the Poumai, who have come from different villages. It is your presence, it is your participation and your contribution that culminates the celebration of Poumai Thounü 2023. I'd like to go further, but due to paucity of time and constraint of time, I will take this short time to welcome every one of you and pay you my equal respect to every one of you. With these few words, I will conclude my welcome address, and I pray and sincerely believe you will have a fun-filled and memorable Thounü 2023. Thank you. Kalo shore hitawi tsüko buyu MLA, J. Kumo Sha. Buyu ni chipo la ni toye, ko potu buyu vasnu, la sutu buyu vasnu. Cholo zo hitawi presidential speech. None other than hitawi President Poumai Naga Union, the Dalupa, puni tele puni we, puni juvian pa, tele su, puni sefa. Dear brethren from across all sections of my areas and invitation, our gathering here today in such magnitude to celebrate together the traditional Poumai Thounü 2023 is a manifestation of our oneness, marching towards the ultimate destinations of growing together as one. Thounü in the past is celebrated by all Poumai community in their respective areas and villages to mark the dawn of the new year. However, in the recent time, the Thounü festival is celebrated together by community once in 5 years since 2003. The celebrations of the grand festival is to sustain our culture and traditions, to promote our values together, to maintain and strengthen our cohesiveness. The common Thounü celebration had brought the community together in our goals and perspectives, in our endeavor and struggles, and in our morals and principles. As we celebrate sustaining our culture through Thounü 23, we must look